Hay, tangasa to ko 31 a minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Itini i Awco hananay a kanatal, ira ko pipasifana' nangra to kamok i Hoso no tatengilan. Ira ko cecay a finacadan a caciyaw o Kom hananay. Itini i katimol no Awco a kanatal, kawali no Sinawes hananay a pala. Ira ko cecay a Hoso no tatengilan, sakatolo no cecay a lipayan i, ira ko nasanga'an nangra to kamok no Kom a caciyaw. Ira ko cecay a kasa'opo ato mipasifana'ay to caciyaw no Kom a singsi i, mihakelong cangra a mipasifana' to 'alomanay. O cecacecay a tilid ato takaya'ay a sowal ko pipasifana'an nangra. Herek no sinfong, ikor ira to ko 3 a honan o pipasifana'an a cikang. Mafana' ya mipasifana'ay, ano takaya' tato to cikang pipasifana' i, maosi ko mitengilay saan, sa 3 a honan o tatodongay sanay. Mikilim cangra to sapipasifana' a tilid, sano kahemaway a pipaini nangra kina kamok. 'Aloman ko mitengilay a maolah konian a kamok. Caay ka edeng itini i Hoso a matengil kina pipasifana' to caciyaw no Kom hananay. Madawiay no roma a singsi a pasifana' i picodadan ato i niyaro'niyaro'an. Hay, mapadangay to pipaini to anini a kamok, ci Ilong Moto kako.